Jemaat GPM Bethania gelar ibadah tutup kerja Pendeta Dessy Maspaitella. Jemaat Gereja Bethania Klasis Kota Ambon mengadakan ibadah tutup kerja Pendeta Dessy Maspaitella yang dimutasikan ke Jemaat Bethel Joseph Kam, berlangsung di gedung Gereja Bethania pada hari Minggu, 1 Mei malam. Pendeta Dessy Maspaitella yang juga istri Ketua Sinode GPM, Pendeta Elifas Tomix Maspaitella ini dimutasikan ke Jemaat GPM Bethel Joseph Kam, selama 5 tahun 5 bulan mengabdi sebagai pendeta di Jemaat Bethania tersebut. Pelaksanaan ibadah tutup kerja tersebut berlangsung hikmat, diikuti ratusan anggota jemaat dengan menerapkan protokol kesehatan ketat. Ibadah dipimpin sendiri oleh Pendeta Dessy Maspaitella, sekaligus merupakan ibadah terakhir selama dirinya mengabdi di jemaat tersebut selama 5 tahun 5 bulan. Ibadah berlangsung kurang lebih 2 jam, diselingi paduan suara, vokal grup, dan solois dari jemaat setempat. Dalam khotbahnya, Pendeta Dessy Maspaitella yang juga istri Ketua Sinode GPM memberi aksentuasi tentang pentingnya umat selalu melayani tanpa beban untuk menghadirkan pelayanan Kristus dalam kehidupan umat serta menjaga keharmonisan antar sesama. Dikatakan, kebahagiaan tersendiri bagi seorang pelayan ketika diberikan satu kesempatan oleh Tuhan untuk melayani, namun sukacita dan kebanggaan paling besar adalah melihat jemaat semakin bertumbuh dalam iman dan dalam perbuatannya. Dirinya berharap jemaat ini semakin bertumbuh dalam iman dan perbuatan, sehingga nama Tuhan dapat terus dimuliakan lewat persekutuan jemaat. Ketua Majelis Jemaat GPM Bethania, Hendri Purmiasa, arahannya memberi apresiasi terhadap tugas pelayanan selama 5 tahun lebih dijalankan oleh Pendeta Dessy Maspaitella. Pendeta Marlin Kainama, satu rekan kerja, menyimpan kesan tersendiri terhadap Pendeta Dessy. Ia mengatakan, Pendeta Dessy Maspaitella adalah panutan, sosok terbuka, dan berbagi pengalaman baik secara internal maupun eksternal. Kebersamaan dan sinergi antar pelayan dan jemaat dibangun dengan baik. Ibu Dessy punya kerendahan hati, Ibu Dessy punya keakraban hubungan dengan beta sebagai ade-ade. Ibu Dessy juga akrab dengan semua majelis jemaat, semua jemaat, dan Ibu Dessy juga pribadi yang humoris. Dan karena itu, beta sebagai ade-ade juga banyak belajar kesan-kesan positif itu dari Ibu Dessy. Ibu Dessy bisa masuk di semua kalangan, kalangan yang di atas, yang di tengah, tetapi juga yang kecil sekalipun. Jadi dari Ibu Dessy sebagai beta pung senior, beta punya kaka-kaka, beta juga belajar hal-hal yang dibutuhkan oleh umat, bahwa melayani dalam kerendahan hati, masuk dalam kehidupan umat. Sementara itu, Pendeta Dessy Maspaitella saat diwawancarai DMS Media Group memberikan apresiasi kepada warga Jemaat Bethania, para pendeta dan pelayan atas kerja sama yang terbangun selama lebih 5 tahun dirinya menjalankan tugas sebagai pendeta di jemaat tersebut. Dikatakan, perpisahan bukan berarti berpisah, sehingga dirinya berharap kebersamaan dan kerja sama menopang tugas pelayanan gereja terus terjaga dengan baik di Jemaat Bethania. Dirinya berharap jemaat ini semakin bertumbuh dalam iman dan perbuatan, sehingga nama Tuhan dapat terus dimuliakan lewat persekutuan jemaat. Katong terus melayani di tengah-tengah masyarakat yang memang harus terus berjuang dengan hidupnya, tetapi juga saat ini ketika kondisi pandemi COVID, maka perjuangan-perjuangan itu menjadi lebih keras lagi, dan karena itu gereja harus hadir di tengah-tengah jemaat dalam perjuangan-perjuangan hidup mereka, untuk mengangkat apa yang menjadi penderitaan mereka, beban-beban mereka, supaya semua jemaat itu mengalami sejahtera. Beta pung pesan kepada semua jemaat Bethania, katong cuma tageser sadiki, tageser sadiki dari Bethania ke Bethel. Dan karna itu, memang hari ini katong berpisah, tapi katong seng tapisah, karna katong masih tetap melayani Kristus yang sama. Beta di jemaat yang baru akan melayani Kristus yang sama yang telah memberikan karunia-Nya kepada jemaat ini dan juga kepada jemaat yang baru yang akan beta layani. Pendeta Dessy Maspaitella pertama kali melayani sebagai pendeta di Jemaat Uweth Klasis Taniwel, selanjutnya dimutasikan ke Jemaat Rumah Tiga, dan kemudian Jemaat Bethania, dan sesuai dengan SK Sinode GPM dimutasikan lagi ke Jemaat Bethel Joseph Kam. Ibadah pelayanan pertama di Jemaat Bethel akan dilakukan Pendeta Dessy Maspaitella pada 15 Mei 2022. Sebelumnya, acara pelepasan sekaligus arak-arakan Pendeta Dessy ke Jemaat Bethel akan dilakukan pada hari Rabu, 4 Mei 2022.